Aka phaxsi tukuya jan ukaxa jutiri mara qalltawa turkataxani autoridades originarias provincias markanakana. Provincia Ingavi markanxa niyaw wakicht'asipxi turkañataki irpir mallkunakapa phuqhasa saräwinakapa, cantones, comunidades, ayllunakanxa utt'ayataxaniwa machaqa mallkunaka, ukhamata jutiri qallta marata irpxarupxañapataki markanakapa. Aka saräwinakatxa qhanañcht'awayiwa kullaka Irma Aruquipa Katari, secretaria general de la Federación Departamental de Mujeres Bartolina Sisa La Paz markata. Primer cambio utjaniwa aka 26 de diciembre. Arax Suxta uksan cambiakiptawani cantonal, mallkutay, kastaqpachani ukham cambio. Pero jupanaka thakhirak apnaqasipxna, ukham ayllut ayllu ukham. Ukat aka 26 ini ukan. Ukhamarux qhiparuxa jutarakiwa cambio aka Jesús de Machaca, uksanaraki 1 de enero, Año Nuevo urukpirakiwa ukanak cambiasipxaraki. Ukhaman markaxan cambiasirakiw utjiwa, sagradopiniwa 6 de enero, uka turkakiptawarakini, uka a nivel cantonal, subcentral, jilïr irpiri, Bartolina Sisa, ukhama markaxan apasin. Ukatxa, pero cambioxa comunidadnakan utjarakiw, uka nan comunidadaxanaka Año Nuevon mallkunaka, mallku, irpir mallkunak sasa nanaka sutiyasipxarak mallkutaykanaka, ¿no? Ukanakax ukhamarakiw cambiakiptawani, taqpach municipion uka primero, día primero apasi. 11 comunidadpxna, ukhamanpacha apasix cambio, uka día Año Nuevo, misturinakaxa pillunanakampi, ukhama pillunanakas q'ipt'at, ukhamanakarakipi, a veces mä pinkilladampis, mä bandampis, ukhama mist'apxaraki, ¿no? Waliraki kunawsati autoridad sum cargo phuqhapxixa, comunidadaxa walirakpi jallallt'apxarakix, ukatpi pillunakampisa apxat'apxaraki, familianak, ukhama, ¿no? Jiwakirakiw, ¿no? Usos y costumbres saräwinakarjamaxa, mä comunidad markanxa taqiniwa phuqhapxañapa cargos, aynachata qalltasa irpir mallkur puriñkama. Ukhamay usos y costumbrepa, ukhamatana thakipax nayratpicha ukhamatana, kunjamatina municipio janismaw, ¿no? 6 de este Día de Reyes, ukham apnuqatapinitayna, ukhanpin cantonales, y mallku irpirinakaxa, comunidadnakanxa, Año Nuevo urupin, machaq urus, machaq Año Nuevo sas ukham cambiasipxaritaynax, ¿no? Bolivia Qullasuyu markan pueblos indígenas markanakaxa, mara tukuya jan ukaxa mara qalltapuniwa chhijllapxi machaqa irpirinakaparu, ukhama utt'ayatawa saräwinakapa nayra maranakatpacha.